Tei hing bo ye ang bo tosil pho keha keni le tosil rao pho ang tuisa ye ang naijaha. Akhe bo ye bo lekha pho nai di, bo kagoj putro phai ni bo Monomon Purut hadu tangha wo Bogrom Mohon ni zaga hing ye boro wo phnuh omo zaga bo ye ang boro zaga dokhol khe phai thing yo aini nouh no. Bisibar sarui yo hor ni 11ta somoi yo bo hing le chung samai ya. Bo mondri pho chung miya khe bo thanngnai December mas wo khe chung bo chini mondri rao pho tini oitochar no khe phai ha, hing khe bo mondri kha no ake jug wo chini 1975 wo chung bo mondri boro banai tongmo hing ye being bsa rao pho pa sapaimo bo ye ang bo mondri no ang toiyar khe phai ha. Khe phaimo ni bsing yo aini mondri pho oitochar khe ha, hing khe kintu bo mondri le ni hor wo le nouh taingphaimo no si yo, hing khe boro aini chengsong brao nouh ha tongmo bo brao bo tre public de ong ha, department ni brouh de ong ha hing choung ye brao pho horja aichu hor ni 11ta 12ta somoi brao pho muhtroi sai ni brao pho bsa tui lam chito khe ye longga bong ya khaihkhlai pai ye ang no phone khe ye sa ha, hing khe samo ni bsing yo ang houhgra rao no pho pa janai ha, hing khe bodei bodei khe nima lekha tongmo ni baoh panda wo ang bakma boro wo mainaima aini baoh panda wo kroi de, are hing ye nrao takhu bkhu aini jati bongso joto chini Bru tongnaima rao, chini bo jati bongso tongnai rao no pho ang ma kabo ou. Ami bo lama no chung brekhe hing khe chanai, are hing ye ang aini achaimo jati bongso no pho ang khupo mari ou. Khupo marimo le kma mi hing khe bo keha ni zaga, keha ni raijo, bo ye chini beini chung beini raijo wo thanng ye, chung beini deso wo thanng ye, bo zaga no chung demand khe tong ya le, hing khe bo zaga le ekjon mmung record ong tongmo zaga bo ye ang, bo zaga no ang fight khemo ang 4 bosor kaha. 4 bosor fight khemo ni bsing yo taoh wo khe December 1 tarik wo khe aini nouh, ek mas boro khe aini December jokhon ni hahphaimo ni sala wo 1 tarik wo khe aini nouh no tanphai khui ha. Hing khe tanphai khuimo ni bsing yo khe miya khe houhgra rao phai ha, ang pho songbadik rao tuibi no ang pho ma phnuh ha. Ang khe thana wo pho no entry mari ha, thana entry ri ye ang phai ha, hing khe nouh rao brao naiphai ya khou. Khe tini ang photo rao kma rao sui ye tna rinai ang no hing yag ou thana ni brouh bai. Hing khe ang tini no mari nai. Akhe mi bo aini mondri pho nai di, tini boro, boro tini waiha chouh ya. Ayong class chung bosor bosor wo puse ye boro wo dokhol khe thanngmo zaga ang bo ye ang bo zaga no ang bo aini document bo tong bo se bo document bai sa ang Delhi, Bombay pho nang khe ang fight khe nai. Bo aini document bo kore dakhila ma rimo le kma ba ye patta kroi khe bo nini rayuti zaga kroi khe bo dakhila le keha pho ma ri ya. Chini taoh chung patta zaga chung maimo pho taoh dakhila rima tong ou. Khe bo patta le chung nouh kham thanng ba chung patta zaga le chini rayuti lekha le kroi kham thanng, hing khe bo kore dakhila muha tong ou chini yakpha wo. Hing khe bo bai ang fight khe ha. Bo bai fight khemo ni bsing yo, pa boro wo hing nai di, chini jati bungso achaimo takhu mkhu no pho ang reingthum ye ang sungpai nai ha. Ang bo lekha mai ya, pora mai ya, ang bo gorib brouh, rangkhou poicha kái ya. Aini bsa tuilum tongmo no sa ang chinta khe mai ya khe ye bo aini achaimo no ang joto thumo nai hing ye aini takhu mkhu no pho ang joto ang baila ou. Hing khe sorkari hoite, chini public hoite chini sorkari pho, SDM, DM, BDO, borao pho ongthou, chini kormochari khe tongnai rao pho ongthou, tini yo chini SDM office achouh tongnai rao pho ongthou, DM pho ongthou, SDM pho ongthou, bo ni baoh panda wo ang sisa fight khe ni hing ye aini jati bungso no ang ma samo le, ang saong bai le ongpai nai ya, aini boro, aini mchoi bchu, sandai houhchu, achaimo takhu mkhu tongpai ba hing khe ang ma reing ou. Aini bungso jati no pho ang ma reing ou, abo ye aini takhu mkhu no pho ang ma reing ou. Boro zaga wo no chung laruh man baoh panda wo hing khe kma mi hing khe, bo zaga le keha ni jut zaga, keha ni rayuti zaga, keha allotment zaga, keha ni bo kore dakhila ri toimo hing khe, kore dakhila ri raja saoh Bir Bikrom saoh wo bo dakhila rimo se bo. Moha Bir Bikrom, Kanchan Prabhat Devi no Anando Bazar la ye bung tui tui phai pho ni boro Bir Bikrom rimo kore dakhila se bo. Keha rimo zaga phung ya bo. Bir Bikrom kore dakhila ri khui na ha, boro wo chung no amo ye tini lasing ye bo aini document aini yakpha wo tongkhou, aini mchoi bchu thoipai thanng pho chung msu bsa le thoi ya ba. Are hing ang bo document no ang tuima tong ou. Bo document khe public bai le ang relai le ang painai ya, sorkar bai pho ang nang khe aini jati bungso achaimo no tuipheh pho ang lekha pora kmai, takhu mkhu joto bo no pho ang tuipheh pho bo ni baoh panda le ang joto sorkar no pho ang sung pho ma nai nai ha hing sa ang bo ma baihkhouh se ang bo ya ang baihkhouh thing yo se boro aini nouh December 1 tarik hor ni 11ta somoi yo grohon khe phaimo ni panda wo aini takhu mkhu achaimo jati bungso no aini mma mpha no pho ang pa ang reingthum ye pho ang sung pho ma nai nai ha. Lekha bu tongphi yo khe bo lekha ba kma bo ba mphang klái ni ri ong de klái, na hing te ha wo ni ri ye chung no sorgo ni klái khlai phaimo de klái, ang bo no SDM, DM no pho ang sungnai mchu ou, forest ni department no pho ang sungnai mchu ou, akhe mo ye bo kau no ang joto brouh no ang sung ma nai ou, hing khe bo no sungnai ha ang bo le thik niyom mote hing khe bo le maimar tong ou, bo zaga le maimar sei, nrao ni zaga no hing ye being keha keni pho samo bo ye ang bo zaga no fight khe phai thing yo, ang 4 bosor boro running kaha aini, emne ang gorib brouh hing pho ang kam tong ou, phai yo, kam tong ou, phai yo khe ang phaimo jora wo ang kuno somoi le tosil tuisa ye pho elakar le buktui bo le Labjuri elaka, Labjuri mujra hing khe ang Labjuri tosil wo pho thanng sungja ha. Ang khe tosil no pho ang sungnai ha, sir, bo ba brekhe ong nai, bo zaga ba brekhe ong nai hing khe bo le sorkari ek maidom ni bsing yo bo le jut zaga kroi khe bo le ekjon dakhila pho rimai ya. Jut zaga tong se, rayoti tong se, bo le ekjon dakhila pho rimai ou. Are hing ye ang no sam bo ye, ang boro Monomon Purut, waiting shed, boro tongnaima wo ang bo Monomon Purut bo Agartala road boro samo khe ang boro nouh tangphai thing yo. Ang bo ye aini bkha muhtoi krai ha, boro wo aini jati bungso, aini chini Bru ni baoh panda wo le chung le durgoto klái ha le, Mizoram thanng bu chung le Mizoram pho naikhlai ye phi nai. Tripura phaiphi bu chung le Tripura ni brouh bai naikhlai phi nai khe chung le buktui zaga tongphi sini, hing khe chung no Bangladesh de tino nai, are khe chung no Sumundru Sagor de tino lukhlai phi sini, hing khe chung le bidesh ni brouh bung ya khe chung le ro Kanchanchora elakar Kanchanpur sub division se chungba Voter list pho khe tong ou khe, ang bo ye chung bo zaga no chung fight khe ma tong ou, ami chung pho tongthai bu kroi kha chini tini last ni se patta zaga kroi, tini last ni se chung le nouh kroi khong tongmo zaga wo. Aini nouh pho kroi kho taoh wo hing Kanchanchora wo ang tong ou, aini nouh pho phainai phai di, aini nouh pho kroi bangga banggi se taoh wo aini nouh. Ang le aini mkra sung bai se tong ou, taoh wo pho nouh wo aini nouh sing kho brouh pho aini beingtai atai bai se ang chole lai ya khe ang ma tong ou. Akhe mi bo zaga no ang bo kagos putro tui pho ang Delhi, Bombay pho nang khe ma kakruh nai aini achaimo takhu bkhu no tui pho ang. Bo le raja keha rinangmo dakhila se. Bo dakhila le nini rayoti kroi khe keha zaga brouh pho bo le dakhila le rimai naima kuno dino sorkar ni facility yo pho kroi. Phe, bo dakhila judi se tong ha hing khe nini keha brouh bo Kanchanpur sub division wo keha pho bodima dakhila hing ye keha pho nuh ya khou. Being bsa no pho ang sungnai ha, kore dakhila rimo le bo le jut zaga tong khe se bo le kore dakhila le rimai ou. Joto brouh no ang bo ye ang ma kabo ou, aini takhu bkhu no, aini jati bungso no ang bodei khe ang bkha muhtoi kraimo bai ang boro bosor bosor bo lama no ang laisophai ye ang bo zaga no aini jati bungso tongnaima ni hing ye, purbe phuh le bo zaga pho supaihmo hing na ou ang. Hing khe supaihmo ni hing khnamo ni bsing yo boro le location le chini Bru ni baoh panda hing se ang no sakhnari ou. Tre nanan siya bai pho ang phone khelai ye pho ang keha kenoi aini takhu bkhu no pho ang sungnai ou. Thik kok boi sei, abo zaga le, bo zaga le rayoti zaga, bo Monomon Purut hadu le bo le Bogro Mohon, hing khe pita nam khe, tang bu le khamai phi ja ya khe buju mai yang tong ha, Birguram de tang hing ou, achu ni, ayong kla ni mung khe, bini brao phasak thambroi khe boro wo, bo Monomon Purut elaka ro boro brao 15 poribar tong ye, Balanon sora wo dui, char poribar, boro khe brao 15 poribar, mui kau phaso akoi song khe tong ye ro, brao pa achaimo jati bungso khe tongnangmo zaga, thaiphlung mphang, sakhi, bo sakhi tong khe boro brouh lanai hing ye mya khe thaiphlung mphang pho taingphai khui ha, abo thaiphlung mphang le sbo kainangmo, Bogro Mohon kainangmo, aboro khe gathi rung song, Bogro Mohon song kainangmo sei, abo thaiphlung no se taoh wo oittochar khe ye bo jinis no skmuh ya khe, bo zaga no le chung, forest department pho chung jut zaga ba hing khe bo no chung dokhol khe pho pai ya de nung pho chung khna brao hing khe, taoh khe bo route thanngphaimo ni sola pho hing bo route ni chung le thik tong khe bo route thanngphaimo pho bo zaga ni dam pho chung mainai nang tong ou, chini rayoti zaga ong tong mi. Ang khe bini bo public brouh le emne jut zaga ong ya man se bini lama nouh tangmo bai se bini maiphi tong ou, abo pho chung le mai ya hing bo chini jut zaga tongmo se chung bodei khe ong tong khe chini akhe oittochar khemo panda wo. Aini takhu bkhu no ang reing pho ang ma sa ou, jati bungso no aini achaimo joto ha manang tongnaima chini Bru ni baoh panda wo pho ang bo zaga no chung, ma hing khe chung maya ong ye chung jati joto chung kau baha khe ye chung yapri tha khe selai ye, bini aokchai kau mo thai sa dei, kchu keha bu tongnai, patal keha bu tongnai hing sa dei, abo ni sa dei khe ang bo aini Isor no keha ang tuibuisa khe ye taoh wo pho ang bo mondri no pho ang puse ja ye, ase ja ye, dan de ye ang dukathi kongha pho, mombati kongha pho ang thailih thaiha khe pho, khumba baha khe pho ang puse ja tongmo bo aini mondri no hing tini Longdrai mondri bo khe Sib Durga mondri, Isor ni asirbad bai chung wo tongnaiha Soijo bungsi mala dora hing yamo le chung sei Soijo bsa. Akhe mi chung le Hindu dormo, chung khe Sonaton dormo bai ye chung le bo mondri no le chung khuimai ya nai. Aini takhu bkhu aini jati bungso pho joto phai ye bo mondri ni ruhmo no nangkhruh phai ni thou ang no, bo mondri te tang stham ri phe man bo panda wo sorkari pho ong thou, public pho ong thou ang no nangkhruh phe nang thou bo mondri ni bo panda wo are hing ye ang no takhu bkhu aini achaimo jati bungso no ang request khe ye ang ma kaba ou, tini sorkari pho ong thou, tini je jat brouh pho ong thou ang no boro nangkhruh phe no panda wo aini takhu bkhu jati bungso no ang khlumo, ang Isor no khlumo dei khe aini achaimo jati bungso no ang khlum ye ang kaba ye ang boro wo bo lungmo ni bsing yo aini achaimo jati bungso joto phai ni thou hing ye ang kaba ha, ang bo ye ang joto no ang no khlum ha, aini kau busuh no katha ri ja ha. Nrao takhu bkhu no ang ma kaba ou, bo mphang khe bo khe thaiphlung mphang. Ake phuh wo bo khe ayong klasong raja amol wo raja bai ri yag phuh wo nching yo bo thaiphlung khe taoh wo le prai motamuti 60, 70 bosor, 80 bosor rao ganang na bo thaiphlung. Khe chung rao le jormo kroi khou. Akhe mi bo to bo zaga to raja amol wo bo mo zaga. Hing khe amo no taoh wo tini na sing ye chung raja dakhila hing ye chung chini mchoi bchu khuinangmo chung mai tong ou. Ami bo khe bo thaiphlung. Bo thaiphlung no taingphai ya khe bo zaga no chung skmoih mai nai ya hing hingmo ni bsing dei khe ye. Bo thaiphlung no taing yagmo ni karon no ang betha khe bkha dukho no ha, bo khe chini porichoi hing ye toimo zaga no se bo no se akhe oityochar khe ye dokhol khe yagmo mi, abo ya bkha muhtoi kraimo ni kta tui yo aini takhu bkhu no pho ang ma samo kau se. Boro pa ha khe taingphai pai kha December nouh tangnai ha khe, bo nouh tangnai ha khe bo pho Bogro Mohon ni bo khe buyong. Ang khe bo pho aini achaimo aini mama se, bini nouh pho paija ha. Aini bai pal bo ha no bini pho taingphai ye, chung le gorib, bung pho gorib sa, ang pho gorib sa ba hing ye chung le ro wo Bogro Mohon ni zaga himba ye chung le achaimo joto jati bungso chung thum ye phai thing se, bo chini nouh hor ni 11ta somoi December 1 tarik yo se, chini bo mama ni pho akhe taingkhau ja ye, akhe taingphih ja ye boro se hing. Brao abo juice de nung ha, kma de nung ha, komla de chá ha khe se boro se, khe se bo taingphai ye brao akhe khuinang thanng mi. Abo ye bo zaga ba kma brekhe chungba mai nai ma de, mai ya ma de hing ye aini bkha bai khe choung ye, ang khe aini document tong ba ang khe maithao khe ye aini bkha wo asa khe ou. Ang mi aini achaimo jati bungso pho joto nangkhruh khe bo zaga le chung mai nai hing ye ang fight khemo ni bsing yo taoh pho ang nouh tangphai ha, taoh pho being mungha pho no hing nai hing ya kho, oityochar khe phaimo panda wo ang aini takhu bkhu no, aini jati bungso no ang bkha samo ni bo panda wo joto no ang khakchangmo bai khe ye ang bo no nangkhruh ye chung bo no tuikhouh nai panda wo ang help nang no khe di hing ye ang ma saing ou. Ang bo ye bo zaga hing bo nouh rao nai di, bo hing bo pa bo thaiphlung bphang rao kma rao, boro thaichu bphang rao tongmo pha bo kroi kha taingphai pai khe mi. Akhe bo ye ang jang bo rao hing bo, jang bo pho nai di, nrao khathoi muhthoi bisas khe ya khe, jang bo rao pa hing bo rao taingphai pai ye, jang aini nouh rao taingphai pai khe, hing bo mama ni pho thongla kchong ha, hing khe jang bo pa bo hing bo boro rao hing bo changbu bphang rao bo poribe pa kaipai nangmo se bo. Ayong kla Bogro Mohon bo khe mai 10 tin chaohnaima klang bai khe ye ha no sigun rao ba bsa hli ni, yaksi suh khe naima rao ba ha se hli ou. Hing khe bo ha hli tongnaima no klang mai 10 tin chaohnaima bai khe bo sigun no kainangmo se. Akhe mi ang bo no fight khe ma tong se, fight khe tong yo ang bo nai di, aini nouh pa paija ha, aini achaimo takhu khun pho pai ha, hing khe jati bungso aini achaimo pa tangphaimo pho brao nouh rao pho pai pai ha lo. Hing khe bo khe aini nouh, bo khe aini bo, bo pai ha hing. Bo thaiphlung bphang rao, bo changbu bphang bo pa brao kaipai nangmo. Abo lungga wo khe bam tongphi khou, bsih toi khotuh tongphi khou. Abo lungga wo bam taoh tong khou. Bogro Mohon thenamo ake phuh wo. Boro mayung toi kukjak, boro ni mayung no bung dokhol khe se, ake phuh le, forest torest buk bang buk kroi thai, hing khe taoh le tong ha, sorkar pho taoh le bosobat ong ha, bosobat kha ha, hing khe akhe ong thanng mi, chung pho no msu bsa ba chini mchu bchu thoipai thanng pho chung bo zaga no cheihma tong ou, lekha tong ba, proman proti tong ba se chung pho boro wo monomon puruk no chung pho dokhol khe ni hing ye ma phai ou. Chini proman proti kroi khe chung pho ekjon government ni zaga ong khe chung pho tongphai ya. Hing khe bo government ni zaga hing si tong khe chung pho phai ya, chini mchoi bchu ni zaga himba se chung pho ro wo phai ye bo hing bo nouh huh akhe khepai ye, being bo pah rupai khe ha, bo ye bo naira di hing bo rao. Pa akhe hing, aini nouh khe bo he. Akhe lo, taingpai ye hing bo thongla rao pah kcho se hingpai ha. Akhe chokhouhpai tham se thongla pho hing lo. Naira ste hing. Keha bai keha malai ya lo, thuhma sing pho hing bo rao pho pah kcho se hing pah taingpaimo. Akhe mi boro pa kakhrai pai ye msa ha. Pa ha hing jang boro rao hing bo, bo chang bung phang, bo chang bung phang rao boro khe brao ni bastu brao purbe ake phuh tongnamo nouhthai bo khe. Bo khe purbe ake phuh wo raja amol wo bo raja dakhila ri ye brao rao bo zaga no. Bo monomon puruk ro boro location ri yag mi sa ou, location kaya boro khe pah jut zaga ong tong mi are sa ou. Sorkar rao naimo keha keni ro JFNC ni president rao pho sa ou, keha keni sa ou, boro le, boro are area kting nai khe boro le kalim tui kchaoh se ri tong ou. Boro le kaya, hing khe boro le jut zaga hing ye. Abo chini JFNC ni president rao pho brao abo map tui nai nima bai nailai nai mi. Boro area wo le jut zaga tong ou. Are hing ye, brao are hing ye sa ou. Abo ye ang bo ekjon brao pho JFNC ni president pho ekjon brao pho sorkar ni maidomo di khe brao pho mai tong ou ba. Ang khe brao pho si tong ou. Ang khe brao simo ni bsing yo pho no ang khe ang pho no choung ha. Ang khe tosil nanan siya je ang simon jora wo je klaha pai ni bangmon jora le ang sung nai ha bo lekha pora phnuh pho. Boro ba bo ba Bogro Mohon ni mmung de tongphi ha hing ye sung nai mi. Bo le Bogro Mohon ni zaga no hing ye Chakma chaohling pho pah sapai ou. Taoh pho tini last ni pho Bogro Mohon Sorat hing ye boro ni keha keni Chakma rao tongnai rao le sa ou, ang no bo houhgra rao tongnai rao le mai ou. Bung pho sa ou, amung bai kauma salai phuh ang pho khna tong ou. Bogro Mohon ni zaga, nung Bogro Mohon ni bsung de hing ye hing ya khe amung khe hing sa ha, hing khe abo ni bsing yo se hing khe bo Bogro Mohon Sorat hing se tini last ni ye, ais porjonto, tini last ni ye Bogro Mohon ni toisa Sorat hing se hing ti kho bo toisa no. Hei, akhe ong tong mi ang bo zaga no ang dokhol khe ni hing phai thing sa hing nuh bo dei khe oittochar khe abo khe Bogro Mohon ni zaga bo khe bo nuhthai khe. Jamboro pak, kcho sei la. Time pek no sei. Full sei. Jamboro rong ne ra di. Ekdom full. Khe tai khok phim sei. Kuri phan sei. Wah. Di. Jang phok se time sing ne. Nai ra sei jamboro.